Tu cu hramthawk thlacam caan si lai. Kan cam hna lai. Hallelujah, cungnung bik Bawipa. Tuzing ni thiang ni, misual kan ca Bawipa, thihnak in thawh zing ah na fa zong damte hika hmun ah Bawipa, nangmah thangṭhatnak caan ṭhan kan pek ca kan i lawm tuk. Bawipa, nihin caan ah vawlei cung rai nih kan kulh tikah, maw Bawipa, kan tuah khawhmi pakhat hmanh si lo, sihmanhsehlaw a tuah khotu Jesuh, na min in thla kan cam. Maw ka Bawipa, ka sinah thla cam u law kan leh hna lai na ti bantukin, hi rai vialte kan lakpiak khotu zong hi Bawipa, minung thiamnak si lo. Jesuh, nangmah kut nem kut cak in, Bawipa, kan lakpiak law tuchun caan ah hi kan Khrihfabu te zong hi kan dirnak kum khat a si. Zophei Khrihfabu na dawt, Zophei mi na kan dawt, hika hmun ah hin caan a zat tikah cun Bawipa, kan dir hrimhrim ding a si. Bawipa, mi sinah ṭhutdirnak le mi sinah kan theihhngalhnak a kan tuahpiaktu le Bawipa, hi biakinn a kan dirhpiaktu, Khrihfabu a dirhtu Jesuh, nangmah na si. Kan i lawm tuk. Nangmah nih thluachuah pe law tuchun caan i Bawipa, kum khat tlinnak ah kan tuahmi vialte zong minung lei tuahmi si nain Bawipa, hlawhtlinnak ca, Bawipa, tinhciami thil ṭha hramthawk a tuahmi a dongh tiang na tuahnak hnga ding ca, kan Bawipa Jesuh min thla kan cam, Pathian. Amen. Pennak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawlei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal cungah um ko seh. Amen. Salm phuahtu nih Bawipa nih kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat, hi ni ah hin i nuam u sih law i lawm u sih ti bantukin, Zophei Baptist Church Hakha, ZBCH Khrihfabu zong 2019 September 1 ni in Khrihfabu dirh a si. Nihin kum khat a tlinnak tiang Bawipa lamhruai umpinak thawngin nihin ni ah kum khat kan tlinnak ni lunglawmh chimṭinak caan ṭha, caan sunglawi zong kan hman khawh caah lam ṭha kan hruaitu, kan umpitu a nung kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzing caan ah hin kum khat kan tlinnak ni, ni caan sunglawi ah hin rian tampi thlah in, caan pek in hi lunglawmhnak ah, thlacamnak ah a rak i tel khomi Khrihfabu chung, cun sawmmi kan nu kan pa, nan rak i tel cio caah hin Khrihfabu nan dawt taktak, Zophei nan dawt nan ṭanh zong a si i Pathian zong nan dawt a si. Nan cungah upatnak kan in pek hna. Kan Pathian tu nih nan cung cio ah thluachuah in pe ko hna seh ti kha thluachuahnak bia hmaisa ah van chim ka duh. Nihin hi kan i lawm taktak. A pakhatnak ah lunglawmhnak van langhter kan duhmi cu ZPBA hi Khrihfabu dirhnak in kan tawlreltu ZPBA zung lei in kan nu kan pa, kan GS pa Reverend Nehemiah Za Thang siseh, kan AGS Reverend Za Ceu siseh, cun CDP ah Superintendent a kan ṭuanpiakmi Pastor Mezelimit siseh, zung lei in an rian tampi thlah in hi program ah caan an rak kan hmanpi caah hin an cungah kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu nih an caah thluachuah tu kan halpiak ve hna. An lamtluang sul an rianṭuannak ah Pathian nih hmang chin ko hna seh ti kha kan lunglawmhnak van langhter kan duh. Cun a pahnihnak ah hika hin Zophei mi chung tein Salai Dr. Khin Mawng Ting, amah hi Lawngtlang khua si, zaangfah tein kan dirpiak tuah law hika lei zong hi kan hoihpiak law, kan i lawm tuk. Amah hi secular lei in doctor kan hmuhpiakmi Zophei kan pa pakhat a si. Amah zong rianṭuan cawlcangh cuahmah in atu ah hin, zei kan ti lai, Zophei huap hrimhrim zong in nu can pa can ah kan bochanmi, Chin miphun huap zong in bochanmi kan pa a si. Pathian nih damnak pe hram seh law saduh a thahmi rian tampi kan miphun caah ṭuan khawhnak zong pe ko seh. Tutan ah hin caan ai tet ngaimi chungah a rak tlun kan theih tikah kan vun sawm i amah zong nih Zophei sernak taktak he caan a rak kan pek, a rak kan telpi caah hin a cung kan i lawm tuk ti kha lawmhnak vun langhter kan duh. Cun Pastor Dar Thluan zong an umnak lei in a rak tlawn in hika hmun a um lio te he ai ton tikah tuzing zong ah hihi lunglawmhnak ah a kan telpi kho i caan zong a kan hmanpiak khawh. A cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak van langhter ṭhan kan duh. Cun kan pale lak in Pu Din Lian, amah hi kan i bochan taktak i hi Khrihfabu a dirnak zong in hi ni tiang ah thawngṭha chimnak zong in siseh, thazaang peknak zong in siseh, cun ngeihchiah chawva zong in siseh, Khrihfabu hi thisa cawh bak in a ṭanh i dirpimi kan pa pakhat a si. Tuzing zong ah hin kan sawmmi chungah a caan Zion Khrihfabu ah caan program a ngeih ko nain caan a kan pek i a cungah kan i lawm hringhran. Pathian ngandamnak nunsaunak kan pekpiak seh, kan Khrihfabu zong dirkamh khawhnak zong thawnnak cahnak kan pekpiak chin ko seh ti kha a cungah kan lunglawmhnak vun langhter kan duh. Nihin ah hin Khrihfabu chung nu le pa vialte, cun sawmmi lakin nu le pa nan i tel khawh cio, hika zong kan Reverend Ngun Thawng kan pa zong ser taktak in a rak kan telpi kho. A cungah kan i lawm. Pathian nih damnak cahnak thawnnak kan pekpiak ko seh ti kha kan lunglawmhnak zong vun langhter chih kan duhmi a si. Cu lawng si loin tuzing ah hin hlasaknak i Zophei Khrihfabu a kan dirkamh taktakmi kan far le, kan nau le, kan fanu le an cungah hin kan lawm taktak. Hika hin Hannah Van Hnem Par siseh, cun Amai Biak Man Sung siseh, cun Manu Sui, Van Sui Tlen Par siseh, anmah hi program paohpaoh ah ruahsur lak zongah, khah hla rak kan sakpiak u kan ti hna i el lo tein ruahsur lak lamnal lak zongah caan an kan hmanpi peng i tuzing kum 1 kan tlin lunglawmhnak zongah hin hlasaknak in siseh, hi program ah telpi in caan an kan hmanpi caah hin kan lawm tuk. Pathian nih an awzai zong hmang hna selaw, hmailei zongah an lam tluang in, innchungkhar a ṭha bikmi zong Pathian nih hin pe ko hna seh ti zong le Khrihfabu nih kan lawmh tuk buin an caah kan thluachuah halpiaknak a si ti zong vun langhter ka vun duhmi a si. Hi Zophei Baptist Church Hakha ZBC Khrihfabu cu kan theih bantukin hika hin kan AGS zong nih a langhter dih te ko lai i Khrihfabu hi Zophei thisa khat hna hmunkhat tein zeitindah rian kan ṭuanṭi lai i Zophei nih zeitindah chiatnak ṭhatnak zongah tlamtling deuh in kan i hrawm khawh lai ti saduhthahnak nganpi he dirhmi a si. Nihin ah hin hi Khrihfabu dir tikah hin Khrihfabu chung i a ummi member zong kan um i Khrihfabu a leng, a dang Khrihfabu i a ummi zong kan um nain a chung ummi he a leng ummi he hmunkhat te ah ṭangrual in, thazaang chuah in le ṭan lak in kan Zophei caah rianṭuan le cun ZPBA dirkamhnak in rian a ṭuanmi Khrihfabu a si ti zong hi langhter ka vun duhmi a si. Cun hi Khrihfabu nih ai tin bikmi zong hi a pakhatnak ah Hakha um Zophei hna taksa thinlung thlarau kan i funtom khawhnak ding, a pahnihnak ah ramchung ramleng Zophei tefa hna he rian kan ṭuanṭi khawhnak ding le Pathian rian ah ZPBA kan dirkamh khawh nakhnga ding le Pathian rian ah miphun dang kan hawile he zong rian tam chinchin kan ṭuanṭi khawh nakhnga, cun Zophei chiatṭhatnak i zohkhenhnak zongah siseh, hi Khrihfabu nih tin in kar a hlan cuahmah. Atu hi titvun a der rih nain program tam ngai zong atu zongah hin kan ngeih khawh cang. Hmailei ahcun kau chinchin in Zophei huap in rian kan ṭuan rih lai ti zong hi Pathian bochan bu in kan zumh ko. Thla tu fakpi in cam cio hna usih ti kha vun langhter ka duhmi a si. Khrihfabu hi ngandam hram ko seh, Pathian nih karhter hram ko seh, pumpak cio nih kan si khawh tawk in ṭanpi ko hna usih ti kha tuzing ah hin vun chim ka duhmi a si. Cun nihin ah hin hi program a dih hnu ah sawmnak zong kan langhtermi cu caan zanriah ei 4 hlan karlak caan kan ngeihmi ah hin biaruahnak saherh biachimnak tein caan kan hmangṭi hna lai. Cu chung zong ahcun hika kan pa Salai Dr. Khin Maung Ting zong siseh, caan lakpiak in saherh biachimnak zong kan ngeihpiak te lai. A dangdang kan pa le Pu Din Lian siseh, kan pa le zong nih caan a ummi tawk te ah saherh biachimnak kan Zophei ca saduhthahpinak kha a caan hnihnak kan kal te hna lai ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Kan in sawm hna bantuk tein suimilam 4 in zanriah dumṭinak te kan ngei hna lai. Tutan hi kan ngeih zei a um si loin, kan ngeih a liam si loin Pathian sinah kan i lawmhnak a ngan tuk. Kum 1 kan tlin ah nihin ah hin Khrihfabu ah buainak zeihmanh um lo, damlonak zong um lo, thihnak lohnak zong kan tong hraw lo. Tluang tein kan kal i kan thawkka i ah hin inn dong 30 le inn thum inn li te kan si nain tu hi 60 le inn li zong kan rak si cang i Pathian nih lam a kan hruai hringhran. Hi ni hi kan i lawmh tuk caah nihin ni caan hi hang te kan so i cu hang so kan timi zong cu innchungkhar COVID-19 ruangah inn mah le inn cio tein zanriah vun chum cio in tiah inn kip te ah sa tlawm te kan phawt i cun hika thlacamnak ai telmi vial nih hika hin zanriah dumnak zong kan hmang hna lai. Cu program te ah zanlei a dih tiang te tin lo tein caan nan hman cionak ding kha Bawi Khrih min in nawl kan in duhmi hna a si. Cun hmaizarh hi OC nih biachah ning bantuk tein Bawipa zanriah hman a si lai. Cu Bawipa zanriah kan hman ning cu thawng zong tlamtling deuh kan in thanh ṭhan te hna lai. A si khawh chung in zingka ah caan khat, zanlei ah caan khat ti bantukin minung tling tein Bawipa zanriah kan hman khawh nakhnga ding caah zinglei ah annih zatkuat pawl pumh caan, zanlei ah annih zatkuat pumh caan tiin program zong pahnih kan suai te lai i cuning in Bawipa zanriah peknak le Pathian thangṭhatnak zong caan kan hmang te hna lai ti kha vun thanh le vun langhter kan duhmi si. Cu vial cu si law lawmhnak tampi ka ngei. Hallelujah. Tuzan lei zong thar in amah thangṭhat khawhnak caan ṭha serpiaktu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk. Kanmah zong, kanmah unau zong philh lo tein a kan sawm, ni sunglawi ah philh lo tein a kan sawm caah kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak ah Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Bawipa sunparnak ding caah lungpi cung dirnak Khrihfabu ti a si. Kum thung chang zu kau na kin. O hlo si kan lo. A thiang i chung cho han pe si an ti. A thiang i po po ai za. Po pe po ka ti na si ko. A si ko. Ha ni an ha ka. Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawi Khrih min in nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Hi tuchun ni caan ah hin ZBCH kum khat tlinnak ni sunglawi ah kum khat chung a rianṭuannak si lo, ZBCH zeitindah a rak dir timi tuanbia kha lang kho deuh ding tein kan rak tuah lai i a tlamtling lomi um si le hika chung te ah khan a ruah ngeih bia zong rak kan thiam te u law, kan hmuh khawh tawk kan khawmhmi te si i a dang kha chim ti loin hika i bulletin nan i tlaihmi page pakhatnak khan van lei u law mah ka khan a rel tein ka rak rel ko lai. Zophei Baptist Church Hakha birthday lunglawmhnak. ZBCH kum khat chung lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun ni a ummi le online in a rak zohmi nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. ZBCH kum khat tlinnak birthday ni sunglawi ah a sunglawi tukmi Khrihfabu dirhnak tuanbia chimphuannak caan ṭha ka hmuh caah program tawlreltu nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Cun Pathian min zong ka thangṭhat fawn. Hakha khualipi chungah Zophei Baptist Church dirhnak ding caah a liam ciami kum 40 hrawng in chunmang a rak manh cangmi a si. Kan nu kan pale pawl an chunmang a tlin khawhnak ding caah a phunphun in cawlcanghnak le rianṭuannak a rak si. Ramchung ramleng Zophei unau vialte zong ruahnak chuahnak le thazaang peknak saduhthah nan rak ngei cio. Cun chunmang tlam a tlinnak ding caah ZTBA nih a si khawh chung in a rak cawlcang ve i, sorry, ZTBA dirhnak in kum 25 a tlin kum ceu ah Zophei Baptist Church Hakha ZBCH cu dirh khawh a si. ZTBA OC EC nih Hakha ah Zophei Baptist Church dirhnak kong hi ceihmainak voi tampi a ngei tawn. ZTBA BM ah ceihmainak le biachahnak cu kum 2003 kum a voi sarihnak ZTBA BM ah biachahnak a rak ngei. Biachahmi cu ZTBA-BM-7/2003/18 ah khan a chahmi kha si, biachahnak number si. ZTBA min in Hakha ah inn hmun ngeih ding in kan zapi kan lung a tling. Kum 2004 a voi thumnak ZTBA Triennial Meeting ah biachahnak a ngei ṭhan i cucu ZTBA-T-3/2004/28 biachahnak number kha a si i cu ahcun a ṭialmi cu, Hakha um Zophei kan pale nih ZTBA minister chung in organizer caah minung pakhat thlahpiak dingin a kan halmi cu thlahpiak dingin kan lung tling, a thlah ning cu a term in siseh tiah kan lung a tling ti a si. Cucaah ZTBA OC nih minung a kawl i Pastor Sang Vung Khuabung cu kum 2005 ah Zophei organizer caah thlah a rak si. Pastor Sang Vung Hakha a rak um lio ah Zophei Baptist Church dirh ding in timhlamh a rak si nain tlam a rak tling kho lo. Cuticun Khrihfabu dirhnak kong ah timhtuahnak hi aho ngaingai nih ṭhithruai a um lo nain thinlung ah a caam peng. ZTBA lei zong nih staff, OC, EC ti bantuk ah hin hi kong hi rak ceih lengmang a si. A voi linak ZTBA Triennial Meeting ZTBA-T-4/2007/29 ah Hakha um Zophei Fellowship min in Zophei Central sak ding in timhlamhnak le saduhthahnak an rak ngeihmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i kan si khawh chung in i tel ve ding in kan lung a tling. Pastor Sang Vung hi kum 2008 ah further study tuah ding a si caah Pastor Peng Ling Vuangtu cu Hakha Zophei organizer caah thim a rak si. Hakha a um hlan ah Australia lei visa a hmuh caah Australia ah a kal. Cu thawk in Hakha ah ZTBA nih Zophei organizer a chia kho ti lo. Zophei hi Hakha a um Lautu, Mara, Senthang, Zotung, Falam, Tedim hna nak in fellowship a ngei hmasami le Khrihfabu dirh a tim hmasami kan rak si. 1981 ah Hakha Zophei Fellowship Christmas rak tuah a si i kan rak i nuam ngai hna. Cun Khrihfabu zong dirh colh ding a si a timi zong an rak um len nain kan pale a cheu nih Khrihfabu ngaingai dirh cu an rak duh lo. Chim duhmi cu 1981 ah hin Khrihfabu dirhnak ding caah chunmang a um cang ti hi a si. Hakha khua ah Khrihfabu dirhnak kong a ceih hmasami kan si ko nain kan hlan ah Lautu, Mara, Senthang, Zotung, Zokhua, sorry, Zokhua hna nih Khrihfabu an dirh hnupi ceu ah hin Zophei cu Khrihfabu a dirhmi kan si. Hakha ah Zophei Baptist Church dirhnak a donghnak i cawlcanghnak te kha a si. Zephai khuathar ah tuahmi a voi 20nak ZTBA BM ah biachahnak 43 ah biachahmi cu Hakha ah Zophei Baptist Church dirhnak kong he pehtlai in Hakha um Zophei kan pale he i ton ruahnak ngeih hnu ah ceih ṭhan te ding kan lungtling. Cucaah cun Hakha i ummi hna kan unau a simi Saya Za Thawng, Pastor Ngai Men, Pastor Sui Cin Ṭial, Saya Zam Bil, Dr. Cung Bik Thawng, Rev. Dr. Lian Do Kham le a dangdang pawl zong Khrihfabu dirh ding ah hin cawlcanghnak an rak ngei. ZTBA in Rev. Cung Ling Hakha rak thlah a si i, Hakha ummi Zophei kan nu kan pale hna he in Khrihfabu dirhnak kong ceihmainak an rak ngei nain lungthin aa hmu kho deuh lo ruangah tlam a tling kho lo. Hmawngtlang khua ah tuahmi a voi 21nak ZTBA BM biachahnak 50nak ah Hakha Zophei Baptist Church dirhnak kong he pehtlai in committee ser siseh tiah kan lung a tling i a tanglei minung pasarih hi kan thim hna ti a si i Hakha in Rev. Duh Kung, Rev. Ngun Thawng, Rev. Dr. Lian Do Kham, Pu Thla Ling, Pastor Ngai Men, cun ZTBA lei in GS le AGS kha thim an rak si. Hakha ah Zophei Baptist Church dirh le dirh lonak kong ah committee meeting auh a si i CARD zung ah August thla ni 3, kum 2019, zanlei suimilam 4 ah rak tuah a si. A kai khomi cu Rev. Dr. Lian Do Kham, Rev. Za Ceu, Pastor Ngai Men, Pu Hlei Lian, Pu Hlei Lian hi ZTBA OC a si i ZTBA lei in rak thlahmi kha rak si ve. Cun a baumi hna hi Rev. Duh Kung, khual a tlawng, Rev. Ngun Thawng, Pu Thla Ling, mah hna hi a baumi hna an si. I biafunmi hna cu Hakha ah Zophei Church dirh a herh cang caah timhlamh cang ding in kan lung a tling. Dirhnak ding caah khan i timhnak taktak kha rian thawk cang ding kan lungtling tinak kha si. Cun a voi hnihnak ton ding cu August thla ni 18 ah ZTBA lei in minung pathum le Hakha ummi committee komh in lenkainak ngeih hnu ah zapi tonnak meeting tuah siseh tiah kan lung a tling. Cun pathumnak ah Hakha ah church dirh a herhnak le tinhmi pawl cu Rev. Za Ceu nih a voi hnihnak tonnak meeting ah chuahpi siseh tiah kan hna a tla. Cun a hmaizarh August thla ni 9 ah khan Rev. Za Ceu le Rev. Thla Bik Lian cu Hakha an phan i Pastor Sui Cin Ṭial te inn ah khan meeting tuah a si. Cu meeting ah kaimi hna cu Rev. Dr. Lian Do Kham, Pu Thla Peng, Rev. Hrem Mang, Pastor Ngai Men, Pastor Sui Cin Ṭial, Dr. Cung Bik Thawng, Pu Hram Tum, Rev. Thla Bik Lian, Rev. Za Ceu hna an si i biafunnak tuahmi a tampi chungah a fekmi van tuahmi te kha pahnih kan langhter. Hakha um Zophei inn kip ah thinlung halnak tuah ding, a lungthomi sin ah ZTBA lei in lenkainak ngeih ding ti kha a si. Cun August thla ni 15, kum 2019 ah Hakha khua ah Zophei Baptist Church dirh a duhmi meeting auh ding, dirh a duhmi lawng meeting auh ding siseh timi, a duh lomi auh lo ding hi, a duh lomi cu bia a tampi si caah ti kha a dir khawhnak ah a fekmi point rak tuahmi te kha a si. Cucaah Rev. Za Ceu le Rev. Thla Bik Lian cu Zophei kan unau, bracket chungah Hakha um committee nih an rak ton hna i a lung a thomi, green light a piahmi hna inn kip ah khan lenkainak le biaruahnak le ceihmainak le fianternak, cun thlacam piaknak he Zophei kan dirh ko lai ti sawmnak kha an rak ngei hna. A lung a thomi hna cu August thla ni 25 ah zapi tonnak kan ngei lai ti kha meeting sawmnak kha an tuah chih colh fawn hna. Cun August thla ni 25, kum 2019 ni ah minung 40 in, hika hmun hi Pu Hram Tum inn a si i, cu Pu Hram Tum inn ahcun kan hlan i minung 40 in meeting tuah a si. Cu meeting ah biachahnak, cu meeting nih biachahnak fek a ser hnu ah ZBCH hi a hun dir hi a si. A fawinak in August thla ni 25 ah minung 40 hrawng in meeting an tuah i mah ahcun kan dir lai tiah biachahnak fek a tuah hnu ah Khrihfabu hi dirh a si ti kha. Cu meeting ah biafunnak i a biapimi pa pathum in langhter a si. Hakha Zophei Baptist Church cu dirh si cang seh tiah kan lung a tling. September ni 1, kum 2019, Zarhpini ah onnak tuah in pumh thawk siseh tiah kan lung a tling. September thla ni 1 ah khan onnak zong siseh law pumh thawk kha siseh ti kha si. A min cu Zophei Baptist Church Hakha siseh tiah kan lung a tling. Nihin i kan min kha cu ni ahcun min sakmi a si ti kha van langhter chih kan duhmi si. August thla ni 25 in September thla ni 1, zarhkhat chungah hin, zarhkhat chungah sipin ah pumhnak nawl halnak tuah a si. HBA le town church, church 22 ah lenkainak le Zophei Baptist Church a dir lainak kong theihternak, chimfiannak tuah a si. Theihternak ca kan pekmi hna ah point pathum te kha aa tel i cucu HBA kan pek hna, town church kan pekmi hna ca te kha theihternak kan tuahmi ah khan Hakha khua ah Zophei Baptist Church a dir cang i September thla ni 1, kum 2019 in kan i pum cang lai. A pahnihnak ah Khrihfabu thar kan si i a chambaumi tampi a um lai caah kan bawm u, kan dirkamh u. A pathumnak ah nan Khrihfabu chungin Zophei Baptist Church ah luh a duhmi an um ahcun zalong tein rak kan thlah piak hna u, temtawnnak ngei hlah u ti kha ca kan hei pek hna i tiah kan ṭialmi cu ZTBA letterhead hmang in ca kan pek hna i lenkai biaruah awk a ṭhami kha bia kan ruah hna. Nan dir ve ding a si ko. Kan unau Mara, Lautu, Senthang, Zotung, Zokhua peng hna tibantuk zong cu an dir ve ko cu ta, a sian vialte cu kan in siang hna lo ti kha an chimmi a si. September thla ni 1, kum 2019 ni ah ZBCH biakinn onnak le a voikhat pumhnak cu, a voikhat Pathian thangṭhatnak cu hman a rak si i, aa pummi hi minung 250 hrawng kan si. Rel khawh si lo. Inn a lenglei tiang khin an um i, inn tang tiang khi mi an um i kan i rel tikah khan 250 kuakap cu kan si ko ti kha rak ruah a si. Kan lung a hmui ngai, kan di zong a riam ngai ko. Cuticun Reverend Za Ceu le Reverend Thla Bik Lian cu thla khat chung mi sawm le a herhmi cawlcanghnak cu Hakha um Zophei a daw i a dirkamhtu kan pale kan nule hna he ZBCH caah cawlcangh a rak si. Chungtel inn dong 34 in thawk a si. Zophei min in Khrihfabu kan dirhnak a chan a ruang cu hika hin van langhter a si. Pakhatnak ah Hakha um Zophei taksa, thinlung, thlarau i funtomnak le rianṭuanṭinak. A pahnihnak ah ramchung ramleng Zophei tefa hna he rianṭuanṭinak. Pathumnak ah Pathian rian ah ZTBA he rianṭuanṭinak. Palinak, Pathian rian ah miphun dang kan hawile he rianṭuanṭinak. Panganak, Zophei chiatṭhatnak ah i zohkhenhnak hna hi an si. Khrihfabu a dir cangka in Pu Hram Tum nih a inn kum khat a lak tein a kan hlanh. Thla khat kan i pumh hnu ah kan i tlum deuh lo caah Cimnuai Fellowship biakinn kan hlan i man lo tein a kan hlanh. Cimnuai Fellowship biakinn ah October thla ni 6 in December thla ni 22 tiang kan i pum. Pu Hram Tum inn cu biakinn caah ting 3000 in kan cawk i January thla ni 5, kum 2020 in kan biakinn ah kan pum ṭhan. Cimnuai Fellowship nih biakinn a lak tein thla thum chung hmannak nawl a kan pek lawng si loin, kan biakinn lei kan i ṭhial ah pulpit a kan hlut rih. Cimnuai Khrihfabu nih Zophei Baptist Church a kan dawtnak le a kan bawmhnak cu zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lomi kan cungah thil ṭha an tuahmi a si. Kan biak cung Pathian nih thluachuah za ṭhumhthlak ko hna seh ti hi kan thlacamnak a si. Cun Hakha khua tohnak program in innhmun an sakmi ah pe 100 pe 100 a kaumi kan hmuh ve i ting 150 in tlanh a si. Tawlreltu kan pale cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. ZTBA EC meeting a voi 50nak ah ZBCH kong hi biachahnak le cohlannak cu a tanglei bantukin an tuah. ZTBA-EC-50/2019/05 ah a tuahmi a si. Zophei Baptist Church Hakha dirhnak kong he pehtlai in a tanglei bantuk in hnatlaknak kan ngei. A. Zophei Baptist Church Hakha cu kum 2019 September thla ni 1 ah a dir cang ti cu kan theihpi hna. Pahnihnak, B. ZTBA nih pastor thlahpiak siseh tiah kan lung a tling. Pastor thlahlawh cu BABC le ZTBA i bawm in pek siseh, BM tiang ca kha a si. BM cu kum 2020 February thla tiang, February zarh thumnak tiang kha ca i biachahnak kha a si. C. Thlah ding pastor cu Pastor Tawk Kam siseh tiah kan zapi kan lung a tling. D. Budget he pehtlai in ZBCH dirhnak ah hman ciami siseh, hman lai ding BM tiang siseh ZTBA nih ṭuanvo lak ding in kan lung a tling. E. ZBCH Hakha an i hruainak le phaisa hmannak cu anmah tein i hruai ko hna seh. Phaisa hman ding halnak cu ZTBA ah theihternak tuah ding siseh tiah kan lung a tling. Thlahmi pastor va pek cu October thla ni 27, kum 2019 ZTBA Sunday ah siseh tiah kan lung a tling. Cuticun ZTBA nih Zophei Baptist Church Hakha ah Pastor Tawk Kam cu Reverend Za Ceu le Reverend Thang Sui nih October thla ni 27, kum 2019 ah pek a rak si. ZBCH a dirnak ding caah ZTBA hi kum tampi cawlcanghnak a rak ngei. ZTBA kum 25 tlinnak Silver Jubilee ah ZBCH Khrihfabu zong kan i tel kho ve caah kan i lawm i Bawipa nih sunparnak co chin ko seh. Biadonghnak. ZBCH dirhnak kong ah min lang loin a cawlcangmi nan cungah siseh, a hleizang hlei chuah in a cawlcangmi nan cungah siseh, cun Khrihfabu a dir hnu in Khrihfabu caah a cawlcangmi le thazaang a chuahtu, thlacamtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun ramchung ramleng in ngeihchiah chawva in siseh, thlacamnak in bawmtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pumhnak caah inn a kan hlanhtu, biakinn a kan hlanhtu, hmun hmuh khawhnak ding caah bawmchantu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu dirhka ah dawng 34 a simi ZBCH cu Pathian thawngin nihin kum khat a van tlin, Pathian sin thangṭhatnak, Pathian sin lawmhnak biachim ni ah hin ZBCH cu dawng 46 a si cang. Dawng 64 a si cang. ZBCH cu Zophei huap in rianṭuan aa timmi Khrihfabu a si caah, mah le ṭuan khawh ning cio in dirkamh zungzal ding ah kan sawm hna. Bawipa nih ZBCH thluachuahnak pe chin ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Ni ṭha zing a sunglawimi, amah Pathian thangṭhatnak ni thianghlim, ni sunglawi ni ah ZPBA aiawh in hi Hakha Zophei Baptist Church kum khat tlinnak lunglawmhnak program ah hin thawngṭha chimnak kan pek ve caah Pathian cungah kan i lawm. Cunin caan a kan petu rianṭuantu pastor le chairman le Khrihfabu rianṭuantu member nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngeimi kha ZPBA aiawh in a hmasa bik ah lawmhnak bia ka van chim ta ka duhmi a si. Si ahcun Pathian bia kan rel hmasa ko hna lai i, kan rel dingmi Pathian bia kaa thimmi Korin kuat khatnak dal 3nak chung i. Korin kuat khatnak dal 3nak a si i, kha chungah khan caang 16nak te kha ka van rel lai. Hi te hi ka thlur duhmi a si. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Zumtu a dawtmi a fale hna hi Pathian nih ka biakinn tiah a kan timi kan si. Mit hmuhmi biakinn cu thing in minung kut in sakmi si ko hmanhsehlaw, mit hmuh loin biakinn cu zumtu hi kan si timi tuzing caan tawite chungah i ruahṭi dingah ka timhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih tharin thluachuahnak kan pek te ko seh. Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A lai ah Jesuh timi thangṭhatnak hla a si lai. ZBA AGS Reverend Ceu nih Hakha Zophei Baptist Church nihin lunglawm tein a dir khawhnak a tuanbia tete le, cun chunmang a rak kan ngeihpiaktu Zophei kan nu kan pale vialte kong kha a zoh khawh tawk tein, tutan ah khan bulletin zong in chuah a si, a rak chim dih cang. Hi lawmhnak bia vun chim ṭhan ka duhmi te kha a um i, cucu Pathian bia lei kan luh hlan ah, kha te kha lawmhnak bia, kaa lawmhnak bia te kha vun chim ṭhan ka duh ko. Zeicahtiah Khrihfabu derh timi hi Pathian nih thluachuahnak a pek lo ahcun minung nih Khrihfabu timi hi derh khawh a si lo. Cun Khrihfabu derh tikah hin, Khrihfabu derh timi nih a tinhmi cu zumlotu kha zumtu ah ser kha a si ko. Hi minung cu aphoihsi in ummi kan si ve tikah, minung hi kan i burhnak hi community lenglei in si kho law, mit in kan zoh ahcun aphoihsi tampi cu um ko lai nain, Khrihfabu timi cu kan taksa kan thlarau, lumyo nesu pakhat ai funtomnak, miphun phunkhat ai funtomnak Khrihfabu a si ve tikah, kannih Zophei khuatlang telefa vialte zong hi Hakha kan khualipi ah hin khua kan sa ve cang i, inn 1000, minung 1000 leng, luzi population 1000 leng khua sa vemi kan si. Khrihfabu dangdang cio te ah khan Hakha hin rai thawimi, thawhlawm a pemi, Bawipa thangṭhatnak in nun rai thawimi kan dihlak kan si hna i, cu chung lakah Zophei khuatlang a simi nih mah tein church te hi kan derh khawh ve ahcun, Zophei telefa kan i zohkhenhnak ah, taksa thlarau in rian kan ṭuannak ah, Pathian rian hi kan ṭuannak ah tampi ṭhathnemnak a kan chuahpitu a si lai timi te kha kan pale nih chunmang man in khua an kan khanpimi kha a si. Atu ahcun 2019 September ni 1 ah derh a si, thlacamnak kha ngeih a si. Atu hi kum khat kan tlinnak Pathian sinah lawmhnak bia kan chim ni a si. I Pathian a ṭha tuk hringhran i, hi kum khat chung kan lamthluan ah hin kan church pastor te le, cun kan chairman le Khrihfabu upa le rianṭuantu department kip siseh, member vialte siseh, Pathian nih lam kha a kan hruai hna i, kan pastor te thawk in, kan nu kan pa, lenglei in Khrihfabu dang ah um ko zong ah Zophei a dirkamhtu kan nu kan pa nan thawngin, Pathian sinah nan thlacamnak thawngin, inn 64 member in, inn dawng in 64 zong hi kan si cangnak hi Pathian thawng le nanmah nan thawng in a si. Dirkamhtu Hakha khuachung a ummi Khrihfabu dihlak, Hakha khualipi chungah zumtu dihlak le Zophei kan nu kan pa hna, nan sinah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ko. Kum khat chungah hin a tlot a tlaumi member, thihnak lohnak ngaihchiatnak te zong hi pakhat te hmanh um loin le, a thimi, member lakah a tlot a tlaumi um lo tein, kum khat chungah himbawm tein, Khrihfabu zong Bawipa nih lam a kan hruainak kong hi kan zoh ṭhan tikah Pathian thangṭhat loin kan um kho lo. Cun kan pastor le Khrihfabu kan hruaitu nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei timi kha vun chim ta loin um khawh lo caah, cute cu ka siaherhnak le kaa lawmhnak vun tan ta ka duhmi si. Pathian bia kan relmi chungah khan kan lut hna lai i Korin cakuat, First Korin dal 3nak 16 kha tuzing i ruahṭi ding ah khan ka van thimmi a si. I Korin khua hi Grik ram ah ummi a si. Grik ram thlanglei ah ummi khualipi Athens khua i nitlaklei ram ah Korin khua hi ummi a si. Sipuazi, chawleh chawhrawl a ṭhatnak, minung an tam biknak hmunhma a si. Hi Korin khua khualipi ah hin minung an tam i, cun sipuazi le taksa in ṭhanchonak a ṭhatnak bik hmunhma hi a si an ti. Minung an tam tuk lai hin, khuai pangpar an tlan tikah a chuakmi khuai an um i a ra lut ṭhanmi khuai an um bantuk hin, Korin khua i hin khual tampi an um i Minung an tamnak hmunhma, taksa in ṭhutdirnak a fehfuannak hmunhma a si ti hi an chimmi a si. Hi Korin khua hin Paul nih a voihnihnak khual a tlawn ah hin Korin khua ah hin Khrihfabu a derh i hi Khrihfabu hi mithiang Paul nih a derhmi Khrihfabu a si. Paul nih Khrihfabu a derh tikah hin, hi cakuat a ṭialmi hi AD 56 ah hi cakuat hi a ṭial i hi Paul nih cakuat a ṭialnak a sullam te kha, hi caang 16nak a ṭial duh hnawhchan te kha a um ve. Cucu amah nih a derhmi Khrihfabu a si caah Korin Khrihfabu lakah hin zumlotu le profet, nal profet tampi an um ve i Khrihfabu lakah khan Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a karh khawh lonak ding ah hin cawnpiaknak, anmah duhning in cawnpiaknak tampi kha a um ve tikah Paul hi a lungre a thei ngaingai. Korin khuami hi an nunning ah hin nunzia a chiat tuk ram a si ve, zeicahtiah khualipi khuangan pakhat a si ve i moral lei ah hin a ṭha lo taktakmi a si. An pathian hrimhrim, an biakmi hrimhrim hi hlawhhlang pathian a si ve caah Khrihfabu, Paul nih a derhmi a Khrihfabu hna zong kha an cawnpiak hna ning hi, nal profet hna nih an cawnpiak hna ning hi, dinlonak lei kap le anmah duhning in Khrihfabu kha an cawnpiak hna tikah hin, mithiang Paul hi a lungre a thei ngai i hi cakuat hi a ṭial a si tiah kan hmuh. Hi cakuat hi Efesa khua ah Pathian rian a ṭuan lioah hi a ṭialmi a si. Efesa khua hin, Paul nih hin Efesa khua ah Pathian rian a ṭuan cuahmah lioah hin, hihi a lungretheihnak cakuat te hi a ṭialmi a si tiah dal 16nak zongah khan kan von rel ṭhan tikah khan kan hei hmuh. Paul nih Khrihfabu hna sinah ca a kuatmi hna cu, nannih cu a sawhsawhmi nan si lo. Pathian a Khrihfabu nan si i, nanmah hrimhrim zong hi a biakinn nan si i, nanmah hi Pathian inn nan si. Pathian inn zong nan si fawn. Cun Pathian nih pahrang a kan pekmi kha kan hman i, inn sak a thiam ngaingaimi bantukin inn sak ding ah hin hram kha ka rak bunh i, cun a dang pakhat zong nih a cungah khan a run sak. Cu bantukin Khrihfabu hi kan dihlak in kan sakmi Khrihfabu a si ti kha a kan ti. Cucaah nan ziaza hi a lenglei in an in cawnpiakmi hna hi nan zulh awk a si lo. Vawlei taksa nuamhnak, hakkauhnak, nu le pa sualnak, porhlawtnak, cun mah fimnak, mah ṭhatnak in cawnpiakmi vialte zong hi nan i ralrin awk a si ti kha a si. Khrihfabu nan i ralrin awk hi a um dahkaw tiah a ti. A van bet rihmi cu nannih cu Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i, Pathian Thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh tiah a ti. Paul nih Pathian biakinn nan si tiah a ti cang. Zumtu kha Bawipa a biakinn nan si tiah a ti. Hi a lenglei in taksa kan pum hi a sawhsawh a rak si lo zia hi, Pathian Thiang Thlarau ai lawmhnak ding caah kan nun lioah kan taksa hi, kan i dawhnak hi, kan ṭhatnak hi, kan thil ti khawhnak ka te hi, cun kan fimnak ka te zong hi kanmah caah a rak si lo zia, Pathian Thiang Thlarau ai lawmhnak ding ah Pathian a biakinn thiang kan si zia kha Paul nih a chim ṭhan. Cucaah nannih cu Pathian Thiang Thlarau biakinn nan si, a temple nan si. Bawipa ai lawmhnak a temple nan si. Pathian biakinn thiang nan si, temple nan si. Cucaah kha nan temple kha a hrawktu cu amah zong hrawh a si lai. Ningcang loin an cawnpiaktu hna, Pathian bia kha ningcang loin a mer i an cawnpiaktu hna, nanmah an hrawktu hna, a Thiang Thlarau biakinn nan si i cu ka dermi ka Khrihfabu, Pathian zumtu nan si i tlanh ciami fa nan si, nannih an hrawktu hna kha a sawsawh si lai, anmah zong hrawk an si te lai, anmah zong hrawk an si te lai dakaw tiah Paul nih Korin Khrihfabu hna sinah hin ca a kuatmi hna a si. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si, nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si tiah a ti. Kanmah hrimhrim kha Pathian biakinn kan si. Moffat an timi pa nih Khrihfabu hi, hi vawlei cungah hin derh a si. Pathian a Khrihfabu hi vawlei cungah a um nain vawlei nih hin a uk lo ee. Khrihfabu a ngeitu hi vawlei minung sawsawh an si lo. Vawlei nih hin a ngei lo. Satan pennak nih Khrihfabu hi a ngei lo. Khrihfabu a ngei taktaktu cu amah a zumtu Pathian fanu fapa lawnglawng nih a ngeih khawhmi Khrihfabu church a si tiah Moffat nih a ti. Cucaah Khrihfabu kan timi a ngeimi hi a rak si hrimhrim lo. Minung nih keimah ka founder a si, keimah chan ah rak dermi a si, keimah nih ka derpimi hna a si ti bantuk hna khi a rak si lo tinak a si ko. Founder timi te hi Laimi nih kan duh ngai i civui tik zongah tuanbia van ṭial in van hrelh sual ahcun, ah tiah buaibai an tampi chuak i, an kan philh, keimah na ko a dertu founder ka si tiah rak ti lengmang a si. Cu founder ruangah hin i al lengmang zong hi minung kan si ve caah a rak um. Khuakhang laireltu vialte kha Pathian nih amah sunparnak caah an thimnak te kha a hman hna caah miphun le ram caah, khua le ram caah Pathian Thiang Thlarau nih a hman hna ruang tu ah hruaitu ṭha kha an rak si. Kha bantuk a simi paohpaoh kha, Pathian rian ṭha a rak ṭuantu paoh kha Bawipa nih thluachuahnak a pek taktak ko hna. Kan tuahmi thil hme tete hi a theimi hi Bawipa a rak si. Pathian nih a theih dih cikcek. Nihin ah Hakha ah Zophei Church kan hun der tikah hin kan nu kan pale hna, liamcia tleicia kan pale hna vialte le a nung rihmi kan pale vialte hna hi anmah kha Bawipa nih a hman hna caah, an thlacamnak an mitthli vialte kha Bawipa nih thluachuah caah 2019 kum September ni 1 in Hakha khualipi ah Zophei Church, Zophei Baptist Church Hakha tiah a dir khawh venak hi a si. Kan upat hna, a nung rihmi nu kan pale vialte kan in upat hna. Bawipa nih hi chunmang nan rak manh i thla nan camnak le Pathian rian kaupi in ṭuan u sih tiah nan rak tinak vialte hi Bawipa nih a philh lai lo. Bawipa nih a kan philh lai, a kan philhpiak lai lo. Church nih aa tinhmi cu vawlei siṭhatnak a si lo, politik khernak a si lo, min ṭhatnak a rak si bal lo. Zumlotu zumtu ah ser in Thiang Thlarau ṭhawnnak a langh i Pathian ah hrinṭhannak a ngei lomi hna kha an hrinṭhan khawh nakhnga ding caah, Evangeli thawngṭha karhternak caah tinhmi te a si. Cucaah nihin ni Hakha Zophei Church nih hin Hakha khualipi ah ṭuanvo a kan ngeihpiaktu kan pastor te thawk in lenglei in a kan dirkamhtu kan pale vialte le Khrihfabu ah chairman thawk in Khrihfabu zumtu rianṭuantu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Biakinn ṭha ngaimi kan ngei kho rih lo hmanh ah, thawhlawm zong tampi kan ngei rih lo hmanh ah, cun member 200, 300 kan tlin rih lo hmanh ah Bawipa nih hin member a tam hi a zoh bal lo. Thawhlawm cheuhra cheukhat a karh zong kha Bawipa nih a zohmi a si ve lo. Bawipa nih a zohmi cu thinlung a zohmi a si. Bawipa nih a zohmi cu ka rian an ṭuan maw? Evangeli thawngṭha an chim maw? An i daw maw? An lung ai rual maw? Thawngṭha karhter hi aa tinh bikmi a si ko ti hi Bawipa nih a kan zohmi a si. Inn 64 kan si cangmi zong hi Bawipa thluachuah a si. Bawipa nih a kan umpi ca a si. Bawipa nih a kan ṭanpi ca a si. Zote kutang dihlak thla kan cam ca a si. Thil ṭha tampi tuah khawh kha taksa in a herh ve. Fimcawnnak ah Zophei Church nih tampi kan herh ve. Cun pawngkam a simi Khrihfabu hna he fellowship ngei in Hakha khuachung ah hin bu dangdang Khrihfabu hna he rian ṭha tampi ṭuan ding zong kha a rak biapi tuk ve. Kha vialte a ṭuanter khotu cu Pathian Thlarau a si. Cucaah nannih cu Pathian biakinn nan si, Bawipa temple nan si tiah a kan ti caah church timi, biakinn timi hi kanmah zumtu kan si ko. Bawipa nih thlua a kan chuah ko, a kan ti ko. Kan rak tein caan tawi te kum khat te kan kal rih nain hi bantuk tein Khrihfabu inn 64 tiang Bawipa nih a kan pek le cun member Bawipa nih a kan pek hi Bawipa thluachuah a si. Kan i lawm tuk. Bawipa sinah hin lawmhnak bia chim hi ka duh bikmi raithawinak a si tiah 50 Salm number ah a kan ti. Cucaah kannih cu Bawipa sinah lawmhnak bia chim hi kan leiba sang bik a si ko. Cucaah Pathian nih Hakha Zophei Baptist Church te hi khuai khua le ram church bantuk tein mission rian kan ṭuan khawh nak ding ca le zumtu vialte lungrual tein thla kan cam ṭi kho hna i Hakha khualipi ah hin Zophei hri le fa Bawipa dawtnak kan theih chinchin i Zophei member nih Thiang Thlarau rianṭuannak, Evangeli rian tampi kan ṭuan khawh nakhnga ding ca in Bawipa lawnglawng hi fim kan halmi si seh ti kha ka duh. Khrihfabu hruainak ah, innchungkhar pakhat hruainak ah, miphun pakhat hruainak ah hin fimnak kan timi hi Pathian sin a rami fimnak lawnglawng nih hin thluachuahnak a si. Cucaah Solomon nih Siangpahrang bu 1nak dal 3nak kan hmuh tikah, kan rel tikah hi na miphun hna rel cawk a si lomi hna le miphun zeizat an si ti hmanh theih cawk a si lomi hna hi a hruai hna dingmi, siangpahrang a ṭuan hnga ding ka si caah thlarau fimnak, miphun hruai thiamnak, chiaṭha thleidan thiamnak ka pe ko tiah Pathian sinah thla a cam i Bawipa Pathian sinah a hal tikah Pathian nih nun saunak zong na ka hal lo, rumnak zong na ka hal lo, ral kut in himnak zong na ka hal lo, ral teinak zong na ka hal lo. Na ka hal hmasa bikmi cu miphun le ram hruai thiamnak kha na ka hal hmasat caah, naa thimmi hi a hmaanmi a si, ka lung a tling. Cucaah na ka hal lomi vialte zong hi kan chap chih lai tiah a ti. Rumnak zong kan chap chih lai. Nangmah bantuk siangpahrang hi Israel chan ah an um ti lai lo tiah Solomon a ti. Solomon nih a halmi hi fimnak hi Thiang Thlarau fimnak a si. Cu Thiang Thlarau fimnak cu a halmi kan sinak hi tuzing ngai hin kan dihlak in cucu sawm kan duh hna. Kum 1 kan tlinnak September ni 1 ah 2019 ah Zophei Baptist Church Hakha cu rak dirh a si i atu September ni 6 ah hin kum 1 kan tlinnak lunglawm raithawinak Pathian sinah pekchanhnak ni a si caah kan dihlak in Pathian bia hin kan i ṭinpi awk te ah pahnih te, a donghnak ah biafunnak ka tuahmi cu Khrihfabu hruaitu cu Pathian a si. Khrihfabu hruai thiamnak cu Pathian fimnak hal hi a si. A pahnihnak ah Zophei Church nih aa tinhmi cu Evangeli rian, Pathian rian kaupi ṭuan kha a si. Bawipa aa lawm ko ahcun Khrihfabu a hruaitu cu Bawipa a si ti kha tuzing ngai hi. Caan sau pah tikah kan zapi kha kan dir hna lai. Kan Khrihfa caan sau ko rih kha kan dir kan sak hna lai. Mah khawh cun zapi thlacam kan nei lai. Zapi thlacam cu aa ti si lai i a hnu bik kha aa lawm kan thawk te lai. Thlacam caan ah Hakha Zungthin cu tu le Rev. Richard Senior Pastor pa nih a rak chim tiah tu le pastor pa nih a rak chimmi cu a si. Thla ka cam lio ah ka telephone kha vibration a ti chiah i program Pu Myong Sa nih phone a rak chawnh i pakhat kai lo ka um telephone ka rak ruah. Thla ka cam dih tikah ka ngaih i ka hman in chawnh i tiah phone ka chawnh mi ka thei lo, ka tlaih lo a ti i mah khan nangmah nakin a bawi lomi Pathian nih a chawnh lio a si ka ti i cutin ka telephone zong kha silent deuh vibration kan chiah hna lai i cam chungah khan lungtak tein thla cam hna usih timi kha ka duh. Keimah ka donghnak tiang ka dirpi lai lo i hika hin thla kan cam dih khawh khan an um cam kha ami kan i hrawm hna lai. Zan caan an darfang nih thla kan cam piak te lai. Cucun thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah ve hnu ah ram bia cu a si te lai. A rak ra mi ram cungah phun in sawm siseh, caan an tlaihtertu le kan rian ṭuan zong kan ta lo timi kha sianginn lei cun ka duh. Kan zapi lungtho te diam a si. Cunak zan sung ko ti kan sa hna lai. Kan zapi pawl nih an ṭuan lo. Kan Pathian, Bawipa, kannih nih nangmah sunparnak kan in pek ko lo caah nangmah nih chut ta na kan in pek ko. ZBCH Khrihfabu zong. Sa chuan na kan lam na lo ko ti. Tang ri mi tan chuan na sa chuan na le kan Pathian. Kan nunnak kan ngei, lam kan hruai zungzal tu kan biakmi kan Pathian. Bawipa, nangmah dawtnak le velngeihnak le zaangfahnak thawngin nihin ZBCH Khrihfabu zong kumpi kum khat chung nangmah nih na hruainak lam na hruai hna i na umpi hna i Bawipa, vawlei cungah harsatnak phun zakip chungin na luatter hna i kumpi kum khat chungah na hruainak zongah thluachuah na pek hna, lam na hruainak, na umpinak hna kan hmuh tikah Bawipa, na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa, cu kumpi kum khat chung i an i lawmhnak vialte zong cu hika Khrihfabu lawng si loin Bawipa, ZPBA ram chung mi siseh, ka dangdang i ummi siseh, Bawipa, nangmah nih na kan bawmh i thluachuah na kan pek i nihin ni caan zongah Bawipa, hika i ZBCH Church i an i hruainak ah kumpi kum khat chung an tlinnak lawmhnak biachimnak zongah thluachuah na kan pek i na kan umpi i Bawipa, hi bantukin lawmhnak bia chimṭi ding zong in caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. A nungmi kan Pathian, zeizong vialte tuah khotu Bawipa, hi bantuk an i lawmhnak hi, Bawipa, tu lawmhnak biachim in a dihmi si loin nihin an i lawmhnak hi, Bawipa, nangmah nih na dawt hna i an i lawmhnak biachimnak a si bantukin, Bawipa, nangmah nih thluachuahnak pe chin hna law, hi ZBCH Khrihfabu hi nangmah nih umpi chin hna law, hmailei ah nangmah lianngan sunparnak a langhtertu an si chinnak ding le Zophei vialte, Hakha ummi vialte hna, Bawipa, nangmah zumhnak lei in kar kan hlannak si seh law, Bawipa, fimnak lei in kar kan hlannak si seh law, Bawipa, ṭhanchonak lei in kar kan hlannak a si khawh nakhnga hika i a rianṭuantu vialte hna zong, Bawipa, an ṭhithruainak hna ah nangmah nih thluachuahnak pe chin hna law, Bawipa, hika i a rianṭuantu vialte hna zong nih Hakha i a ummi Zophei vialte an kutṭihnak hna ah na lianngan na sunparnak a langhter chin khotu an si khawh nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna. Tulio atu caan zongah, Bawipa, hi bantukin, Bawipa, kumpi kum khat chung lam na hruainak hna ah, Bawipa, an i lawmhnak, Bawipa, nangmah sinah thlacamnak ngeih lawng si loin din le ei, pumsa, Bawipa, ti le rawl zong i hrawmṭi ding in caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Kan i hrawm hna lai, kan ei kan din tikah kan pumsa, kan thlarau, Bawipa, fimnak a kan chimtu, ṭhawnnak a kan petu, damnak a kan petu a si khawh nakhnga nangmah nih thar in thlua kan chuahpiak ko. ZPBA nih, Bawipa, hi bantukin an rak dawtnak hna, hi bantukin an rak zohkhenhnak hna zongah nangmah nih thluachuahnak pe chin hna. Tutan i kan i tinhmi vialte zong hi nangmah lianngan sunparnak a langhtertu a si khawh nakhnga thlua kan chuahpiak ko. Kan innah, kan tirawl, kan caan min thiang ah pum in kan Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam, kan Pathian. Sal ṭha Isaiah nih cun, Jerusalem hi zei ruangah dah aa lawmh? Jerusalem aa lawmhnak cu Bawipa nih a cung i a tuahmi thil ṭha ruangah aa lawmh a si, tiah Isaiah ṭialtu pa nih a phuan bantukin tuchun tuni hi Zophei Tipil Khrihfabu Hakha zei ruangah dah kan i lawmh? Kum khat chung lam a kan hruaitu Bawipa kut hi Khrihfabu a cung i a langh caah kan i lawm. Salm hla phuahtu pa nih a ti bantuk cun hi ni ah hin i nuam hna u sih law, lawm hna u sih ti kha bantukin Khrihfabu kan dihlak kan i lawmh ni a si i Khrihfabu kan dihlak kan tha a nuamh ni a si. Cucu minung tuahmi si loin Bawipa sinin a rak luangmi ruangah kan i lawmhmi a si. Innlo a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm. Hmunhma ṭha a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm. Khrihfabu 30 le inn li, inn 30 le inn li tiang a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm. Fanu fapa thluachuah a kan petu cungah kan i lawm. A chung i cawlcanghnak ah a kan cawlcanghpitu kan Pathian cungah kan i lawm. Hi lunglawmhnak hi a sunglawi tukmi lunglawmhnak a si bantukin aa pehzawmmi lunglawmhnak a si khawh nakhnga kum khat in a pinlei kar kan hlannak lamthluan dihlak hi Bawipa nangmah kut ah kan chiah. Hi Khrihfabu chungah aa telmi zumtu fanu fapa, ngakchia, nupa dihlak cungah siseh, Zophei khuatlang ram chungah aa telmi, ramchung ramleng a ummi zumtu fanu fapa dihlak cungah siseh, tuchun ni ah lunglawmhnak hrawm dingah hi hmun a rami zumtu dihlak cungah siseh, zeitik hmanh i dong ti lomi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak, Thiang Thlarau umpinak cu atu le zungzal dong cat lo hmun camcin ko seh. Caan te kan i din lai, tisa sawhsawh te kha kan pek lai i kan hmuh lai. 3 le minute 15 a tlin bak in biachimnak, thazaang peknak kha Salai Dr. Mawng Ding he kan ngeih lai. Cun Pu Tin Lian nih kan pehpiak lai i caan a um rih si le kan pa le caan kan pek te hna lai. Suimilam 3 le minute 15 bak in cu thazaang peknak, lungrual biachimnak kha caan kan pek te hna lai. Tisa sawhsawh te kha kan rak in pek hna lai. Suimilam 4 bak ah caan kan pek te hna lai.